Ma Jisas ka muqun dage na ama ivärhäs kärqosni i ama ruvek tit boda arhä vänbon sae, dap kat lu ama guläñgi na ama ruvek i rhit boda arhä ligär sämät ama ansäspämgi ama mor qi at mumus na ama vänbon. Rhoqoräkt di ama rhäqäp na rha ama ruvek ama qärhong bät a rha rhit boda ama ligär masirhat. Dap aktni ama tläqi ama maqoski di qia män bä qia voda ama brasirhom ama gaini nä irhom mamär. Dä ma Jisas ka mes aa mudäsaqongda sagem mes näkt ka qoar na rha rhoqortäqyia, “Nguat tamän särhäm ngän na ama engäktki i rhakt täkt ama tläqi ama maqoski di sa qia voda ama ligär masirhat sämät ama mumus na ama vänbon ba arhani moe arhä väs. Iarhakt moe di rha von nävät arhä mämägän dap takt täkt di sa qia von nävät at tläqa i qia von dä ianiäkt moe i mai va ama iar qi nävät ini.”